Darjeeling ha thangyabani photo ibola go MI Lifestyle nsang Darjeeling thangba. Ode jini company bumula ge MI Lifestyle Marketing Global Private Limited se, bo hambi Private Limited. Nadon lana krip nsang bo thangdu phaidu, thangdu phaidu, malai lonya eba switch bo dong nyabo, ebo company hamsina hambi brand se. To switch la thuki thanglaya ho, gibin gibin laila. Ode mene ikla biswas dada tangya ro bangbi. Here join jama, era bo jala phudu. Join jama sikla product la 120 maidu. Ar duha advertise slam phalang duko, ar ode product bo para phalang duko. Ode lening, nisibo health care hamma sikade, health care se product ham klibi, era join jala phudu. Good morning, good news. Krip ni khlai ang do masi product ni bare advertise khlaiba. Nisi nangdu bodu na nangya bodu ang nisi time sikle chira nang. Nisi comment khlai nang jokade. Ode like, share bo khlai ha. Nisi hamjaodu sikade ang do masi phunura nang. Najin product sikade. Min la sibung eleke nangdu ge. Liver. Ibo liver ke lingdu sikala liver hamma. Ode liver hamdu sikala ning najik khusi dangma baodu. Ning liver ham kase thangphuma phaiphuma. Ode liver hamya sikala liptin bo clear jayadu. Ode liptin clear jayaba ke karada nisi makham bo jiphunangya, gas bo jalangladu, acidity jadu. Diabetes, sugar, piles, krip jat ji mailangladu, liver hamya hala. Boni khlaihi nisi eleke lingla phudu, ibo ayurvedic se hamsina hambi. Ebo side effect jaya. Ode nisi ke online habo mainangya. Not for online sale se ibo, nisi ke online mainangya, ge era khlai rebdu. Not for online sale rebdu era. Nisi ke online mainangya. Odebani nangdu sikla ana comment khlaila. Nisi mai hanang. Min ayurvedic bani side effect la jaya. Hausi gini la mili eba dongladu, yabo bisi side effect bo jaya. Ebo hamba se, nisi grong groha liver hamya sikla, majangba, majang mane, jinis prai kha, nisi yaoi phunangya da. Koriban khlai liver de hamma nangdu. Char, majang majang grao niya, liver ham kase, majang khabo khusi dangphuba. Ode khusi dangma baoba jang dangphiya, liver hamya sikala, liver hamya la char bra thangma, bra nsang phaima, na rang gabasi dong khabo nisi, gabasi lai phumane bo chance giri, liver hamya sikala. Kidney stone jalangladu, liver hamya hala, odebani